फिल्म किसान कर दुख। ले ना वो, मोर भात ला जल्दी से सपराय दे, मैं हर काम करे ला जाहूँ। हव, कर देहत हों। ले ता, जल्दी जल्दी कर। कोड़ी हर कहाँ हे ओ? दिखत नइखे। यही जे तो करे रहे, तैं हर काम करके आए त जा, कहाँ तो। ला कर दे हे? जा तो देख, कहाँ जगह हे कोड़ी हर। दिन भर परेशान कर देथस। ला दे तो। ले, एला धर, खोज के आवत हूँ। हाँ, जल्दी खोज। कहाँ जे राख देही? मिलबो नहीं करे। एदे तो रखे हे, कहाँ कहाँ खोजे बिना सुरता के लोग। ले ओ तो फावड़ा ला, कहाँ ला कहाँ राख देथस? ले, सुघर सुघर काम करबे, और काम करके भात ला खाए लेबे। हाँ, ठीक है। हाँ। हाँ, तो ध्यान कराए आवे जाबे ना घरे। ले, बढ़िया कन जाबे ना। ले तो, आगी बारे रहबे, बढ़िया साग भात रांधे रहबे। हाँ। हाँ। बने अकन आ जाबे घरे। हाँ, हाँ। ए मोर झोला का भात ला कहाँ जग टांगों? यही जगह झाड़ी उड़ी में टांग देहत हों, कुकुर बिलाई नहीं खाही। चलो जल्दी जल्दी काम करे बर। ये बार अच्छा से खेती करना है, बढ़िया फसल लगाना है। पर साल तो ढेरे नुकसान हो जाए रहीस। मझिन होगे, कलेवा मन ला खाए लों। अरे, फलनी हर तो आमा चटनी ला पीस के डाल दे हे भात संगे। दाई के मैं जतन करैया, सुन कस अन्ना उपजात हौं जी। सब जिनिस के मैं भूख मिटैया, मैं ह किसान कहलात हौं जी। सब जिनिस के मैं भूख मिटैया, मैं ह किसान कहलात हौं जी। धरती दाई के मैं जतन करैया। चलो, एक चटी काम कर लों, बेर ह ढरकत हे। काम करत करत बिदाए गे। चलो, अब बेर घला बूड़े वाला हे। जांगड़ टूर के माथों में पसीना मा करत हों इसना। ये भुइयां के माटी ला जी मैं संगी, निस्तीन करत हों मैं ह प्रणाम। नौटप्पा के घामे ला लटपट में घर मा पहुँच पारे। ओ नौटप्पा के घामे ला भी सही के सुन कस जब से सूपा नियर बड़खा बड़खा मोबाइल आए हे, तब से लोग मन कर जिनगी बर्बाद होगे हे। एगो ते परानी दिन भर मोबाइले मा चिपके रथे, काम बुता छोड़ के। मइनसे लोग ढेर कह दे हे, दिन भर लड़े बर लग जाथे, कच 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 कच। सुन ना हो, पानी ला तो। सुन तो, पानी उनी तो ला दे, थक के आए हूँ मैं, हाँ। दिन भर फोटो खिंचात रथे, मैं बोंग दे दों का। ए भैरी, पानी उनी तो पिला दे। चिल्लात काबर हस? धीरे नहीं बोल सकत हस? अच्छा, जा ना हो, पानी उनी तो पिला दे, एको गिलास, मैं थके मांदे आए हों। बस, ऐसे ही झुक के रहल कर मोर साथ। का करों, सहरिया ला शादी करके मोर जिंदगी बनाए गिस, ओकर ले तो गाँव के ला शादी कर रहे। का बोले? गेम कछु देहूँ ना, मर जाबे। दिमाग खराब, देहाती जवान। त कर दाई लेके तोर कसम फैशन में बेचागे, तोर फैशन में बेचागे। घर द्वार छोड़ महल तोरे मया मचांदागे, तोर मया मचांदागे। पैसा कौड़ी घलो हसीरागे, खेती खार डोली ह बेचागे। पैसा कौड़ी सबो हसीरागे। ले पी, तहां ले मर जा। गजब बेइज्जती है। का बोले? ए तो कहत हूँ, हाथ गोड़ ला धोवाए के घरे चल। घर द्वार छोड़ महल तोर मया मचांदागे, तोर मया मचांदागे। सुन न जी, ले त तनिक पैर मन ला दबा दे ओ, बड़ दुखावत हे, पिरावत हे। गोड़ ला दबाए बर का बोलत हे? लान ना, ढेटू ला दबाए देहत हों। मेरे मायके में तो कुछ काम करना नहीं पड़ता था, यहाँ कितना काम करना पड़ रहा है। साला पैर दबाने बोल रहा है। तेकर दाई लेके तोर कसम फैशन में बेचागे, तोर इतना ही घमंड रहिस तो मोर जैसे किसान जग काबर शादी करिस? सुन ना हो। अब का हो गे? ओ तोर मइके वाले मन ना फोन लगाए रहिन, फोन आए रहिस अभी। हाँ, सही में? हाँ, आए बर बोलत रही क्या? कब जाबो? बता ना। हाँ, मोर खुशी में तोला जलन होत हे। अरे चुरेलिन, तनी नीचे तो दे। मैं तो गलती हो गई जी, का बोलत रहिन मोर घर वाले मन? अगर घर में अच्छा से काम नहीं करबे तो खूब मारहूँ, उठा उठा के पटकहूँ। का बोले? मैं नहीं बोलत हों, तोर मइके वाले मन ह बोले हे। तोला पीट पीट के सुधारे बर बोले हे। मोला माफ कर दे हो, आज ले लड़ाई झगड़ा नहीं करों, हम दोनों बढ़िया से कमा के खाबो और रहबो। हाँ, अब से सुधर जा। अगर अब से दोबारा गलती होइस ना, मुक्ता नहीं सपाटहूँ, सीधा सीधा। हाय दोस्तों, अभी हम लोग पारिवारिक कॉमेडी वीडियो बना रहे थे। हमारे वीडियो को सपोर्ट करिए, हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिए। और दोस्तों, ये हम लोग का पारिवारिक वीडियो जो अभी कॉमेडी वीडियो बनाए हैं, अभी हम लोग का पहला वीडियो है और सब लोग मिलके बनाए हैं। और देखिए, यहाँ पर अनीत है कैमरामैन, और सिनमिन है डायरेक्टर, एलिसा है, ये हम लोग को भी राइटर है, कहानी जो लिखी है, और यहाँ पर नायिका जो एक्टिंग किए हैं। तो दोस्तों, मेरे को तो जानते होंगे, मैं प्रेम दीवाना, और हमारे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट कीजिए, लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर कीजिए, ताकि आप लोग का जो दोस्त लोग होंगे, वो लोग भी हम लोग का वीडियो देख पाएँ। सब्सक्राइब करना ना भूलें, और तब तक के लिए, दूसरा वीडियो आने तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग को, कि हम लोग का वीडियो को आप लोग देखे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय यीशु, हालेलुया। आमीन। संगवारी हो, ए हमर कॉमेडी वीडियो गरीब किसान के दुख पे आधारित रहिस हे। तो आप मन ला कइसे लगिस, तो कमेंट में जरूर बताइए, कमेंट और लाइक, सब्सक्राइब करे बर झन भुलाइहो संगवारी हो।